1 Korin bung 6 chang 20-nâk. Ziangahtile nannih chu mani leimi nan si. Churuangah Pathian ta asi mi nan taksa leh nan thlarau thawn Pathian chu sunlawih u. 1 Korin bung 10 chang 31. Churuangah nan ei ah siseh, nan in ah siseh, nan tuah mi kip, ziang kim Pathian sunlawinâk ah tuah u. Ka chang hen kan siar mi kan zate hrangah Pathian nih tharin ka chang ah in piak sak hram seh. Amen. Amen. Hramthawk thlachamnâk ka rak nei ding. Didektu Pathian, thalawm mi ngai lo Pathian, na fâ leh pâwl tuizân chan ah na thu, thu leh hla siseh Bawipa, na thuthang ṭha simnâk in chan kan hmang ding. Tuizân chan ah na thu ruangah minung tampi chu an duh ding an um i, tuizân chan ah na thu ruang thotho ah minung hi tizat lam in hruai i, Bawipa cher kan nunnâk ah thazâng thar in pe hram u. Tuizân chan in khawmnâk ta hramthawk sak zo a lai chan tiang na kut chungah lo hlân in, rian kan ṭuan na fâ ti thu hrim hrim ta ka chun. Amen. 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 Tuizân chan ah chun, thangṭhatnâk hla in sak saktu ding Ngunte kan rak sawm, a lut zo maw? Lut si lo. Ngunte ti lut zo maw? Aw, lut zo. Aw, si len, thangṭhatnâk hla in sak saktu ding Ngunte bu chu hin kan rak sawm. Maleh lungawi in malte maw in ngah bawk pawh. Chokâi ka feh ta tu le. Rak theih thiam mawh la. Chan ṭha chan sunglawi in pe leh sâltu kan Pathian hmin thangṭhat in um seh. Amen. Amen. Tuizân chan i ka run sa ding mi hla chu Bawipa rinsan a ṭha sawn ti mi si ding. Nitin in kan nunnâk ah Bawipa nin umpi lo chun, thlaphânnâk in kan nun hi luah khat ṭheu. Chu leitlûn ah tleisan ding dang kan nei lo, in bâwmtu nâi bîk chu Bawipa asi. Milai rinsan hnâk in Bawipa rinsan ṭha, amah rinsantu pawl an mualpho dah lo. Kan hrangah ṭha bîk ding in rem in ruat sak ṭheu, Bawipa kan neih hi a sunglawi e. Harsa leh mangbang vânsâng beidawng in na um ṭheu maw? Ziangkim hi Bawipa kut sungah hlân mei aw. Milai rinsan hnâk in Bawipa rinsan a ṭha sawn, Bawipa'n ti theih lo mi zianghman a nei lo. Milai rinsan hnâk in Bawipa rinsan a ṭha, amah rinsantu pawlan mualpho dah lo. Kan hrangah ṭha bîk ding in rem in ruat sak theu, Bawipa kan neih hi a sunglawi e. Tipi sen ṭhenchhattertu, ram chârah cherti luangtertu, lei leh vân sersiamtu chung Pathian in kan hmai lam hrangah ṭha bîk ning in rem in ruat sak theu. Halleluiah, Bawipa hmin sunglawi sin seh. Milai rinsan hnâk in Bawipa rinsan a ṭha, amah rinsantu pawlan mualpho dah lo. Kan hrangah ṭha bîk ding in rem in ruat sak theu, Bawipa kan neih hi a sunglawi e. Milai rinsan hnakin Bawipa rinsan a ṭha, amah rinsantu pawl an mualpho dah lo. Kan hrangah ṭha bik ding in rem in ruatsak ṭheo, Bawipa kan neih hi a sunglawi e. Sunlawinak Bawipa'n co hram seh. Amen. Amen. A ṭhatnak an ṭha saktu mun te parah tampi lungawinak kan nei, Pathian in lo thluasuah seh. Kan caan neitu te pawl an luh lo ruangah khan i tu te program ka run sial vek khan a feh thei lo i, tu caan ahcun zapi thlacamnak si ding. Keimah ti. Mai caan ṭha, caan sunglawi in pleh sal tawm Pathian si ruangah min thangṭhat um seh. Bible zoh lo sialnak run ngai tiang. Saam number 121, sernak 1 ihsin 8 tiang. Tlangpar khi ka hei cuan, khui in so bawmnak ka hnenah a rat ding? Keimah bawmnak cu Bawipa i hnen ihsin a ra. Lei le van tuahtu Bawipa i hnen in. Amah cun a lo bahter lo ding, a lo humtu cu a itthat lo ding. Israel mi humtu cu a itthat dah lo, a sing khal a sing dah lo. Bawipa'n a lo kilveng ding, nangmah lo hum dingah na kiangah a um. Sun ah ni in a lo siatsuah lo ding i, zan ah thlapi khalin a lo tuahmawh lo ding. Ṭihphannak hmuahhmuah ihsin Bawipa'n a lo hum ding, a phang lo ten a lo humhim ding. Bawipa cun na suah le na luh a lo kilveng ding, atu le kumkhua in. Tu kan sermi kan zate hrangah Pathian in a thar in thluasuahnak pek sak hram seh. Amen. Amen. Ser saktu Mary te parah tampi kan lungawi, Pathian in thluasuah seh. Amen. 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 Kan chan neitu pawl hi an lut thei lo i, tui chan ah chun sermon kan ngaihnak chan si ding i, K. L. Liangkha Bawi Khrih min in a rak sawm. Kiangkap hi an thawm vang deuh i, vialte in theihthiam a ṭul ding i. Tuizan chan ah hiti vek i chan ṭha chan sunglawi in petu kan Pathian si ruangah min thangṭhat in um ko seh. Amen. Amen. Tuizan chan i ruat tlang ding i ka duh mi chu Apostol bung 20 chang 17 sin khan a si ding i, chumi ah kan thupi ding ah chun Michael, na aw kan thei thei lo. Ka rak nei ding i, chumi thei sin thlachamna kan Awle, a hmasa bîk ah hiti vek in chan ṭha chan sunglawi in biasan tu kan Pathian si ruangah min thangṭhat seng ko seh. Amen. Amen. Zan Bible ka siar ding mi chu Kawl Bible in ka siar mi nih in rak ngâi cham u la. တစ်ခုမြောက်သော ဆာလံ အပိုဒ်ငယ် 1 မှ 6။ မတရားသောသူတို့၏ တိုက်တွန်းခြင်းသို့ မလိုက်၊ လူဆိုးတို့၏ လမ်းတွင် မရပ်မနေ၊ မထီမဲ့မြင်ပြုသောသူတို့၏ အစည်းအဝေး၌ မထိုင်၊ ထာဝရဘုရား၏ တရားတော်၌ မွေ့လျော်၍ တရားတော်ကို နေ့ညဉ့်မပြတ် ဆင်ခြင်အောက်မေ့သောသူသည် မင်္ဂလာရှိ၏။ အကြောင်းမူကား ထိုသူသည် မြစ်နားမှာ စိုက်၍ မိမိအချိန်တန်မှ အသီးကိုသီး၍ အရွက်မညှိုးနွမ်းတတ်သော အပင်နှင့်တူ၏။ ပြုလေသမျှတို့၌ အောင်လေသတည်း။ မတရားသောသူတို့မူကား ထိုကဲ့သို့မဟုတ်။ လေတိုက်၍ လွင့်သောဖွဲနှင့် တူကြ၏။ ထိုကြောင့် တရားဆုံးဖြတ်တော်မူရာ ကာလ၌ မတရားသောသူတို့သည် မတည်မနေရကြ။ ဖြောင့်မတ်သောသူတို့၏ အပေါင်းအသင်းထဲသို့ လူဆိုးတို့သည် မဝင်ရကြ။ အကြောင်းမူကား ဖြောင့်မတ်သောသူတို့၏ လမ်းကို ထာဝရဘုရား သိကျွမ်းတော်မူ၏။ မတရားသောသူတို့၏ လမ်းသည် ဆုံးရှုံးခြင်းသို့ ရောက်ရလေသတည်း။ Bible chang ka siar mi parah Pathian thangṭhatna um seh. Amen. Bible zo lo in sa sak tu u kim parah tam tirong u la kan lai Bawipa ngai thla seh. Amen. Kan sermon tu hi a lang sa ral bang ti. A ra lut zo bang ti. Ka ra lut zo. Kan thei thei ma ko. Le, ka line sia i tu zan hi, khami line an tuah si ding i, chumi ah khan line ah khan a tlak i. Pakhat khan ka lutna ngah lo i, tu hi 4G ah a rak kai sal i. Pathian zarah ka run thawk sal men ding i, hmaisa bîk ah hiti vek i chan ṭha chan sunglawi in petu kan Pathian si ruangah min thangṭhat in um ko seh. Amen. Amen. Caan ah hin caanvotu pawl in in pek vei tampi lungawinak ka nei. Cumi ah ziang so ka sim ding tiin ka rak ṭuat rero i, himi hi ka rak hril i. Cumi cu Dungthluntu bung 20 cang 17 sin khan cang 26 tiang kha a si ding i. Cumi ah kan thu in khaikhawmtu ding kan thupi ah cun thisen man timi kha a si ding i. Cang 17 sin khan rak siarnak kha ka rak nei mai ding. Paul in Miletus khua ihsin Efesa khua mi a thlah i kawhhran elder pawl a ko khawm hai. A hnen an ra thlen tikah an hnenah, Asia ram ka ra thlen i a ni khatnak ihsin nan hnenah ziang ti vekin ka nung ti nan thei. Tangdor zet le vei tam zet mitthli thawn le Jew pawl i phiarsawmnak i cangmi hniksaknak tuar in Bawipa ka rian a si, a ti. Tawk hmun hi, hi tawk khan te ah hin Thuthang Ṭha kan sim ding mi ah kan tlawlh pang a si ahcun an thisen man kha in dil sal ding i, mi hmuahhmuah hrangah cun kan hrinmi kan fahniang le kan suahpi unau pawl kha Jesuh Khrih hnenah kan hruai thlen lo pang a si ahcun, Thuthang Ṭha kan sim ngah lo a si le, Jesuh Khrih in a hnen kan ra thlen ding i, an thisen man kha in dil sal tengteng ding. Cang 19 i kan hmuhmi cu tangdor zet le vei tam zet mitthli thawn a ti tikah Pathian hna kan ṭuannak ah hin harsatnak hi a ṭul a si ding i, harsatnak hi a ṭul ringring a si a zum um. Sinan cuih harsatnak cu thil tampi ah a si i, cumi ah tangdor zet le mitthli thawn a ti tikah, Bakht Singh in ziang a ti ti le, nunau cu an ṭah si le, ziangah na ṭap ti sut hlah uh. Nunau cu, ziang ka ti ding, zingpit suahkhel khalah an ṭap i, cule bus zaṭha buṭa tivek pawl khalah an ṭap a rak ti i, sim ka duh sawnmi cu mipa tla mi tampi cu ṭah ben ngaingai tla an um tho, kan um thotho i, cumi ah sim ka duh sawnmi cu Paul hin pacang ṭha tak a si i, asinan hi tawk hmun ah hin mitthli thawn a ti tikah hin a tuar na pam a si a zum um. Cule cang 20 ihsin ka run siar ding. Nan hlawknak dingah zianghman ka sup lo. Cu hnakin mipi hmaiah siseh, inn khat hnu inn khat ah siseh, ka phuang suak i ka lo zirh sawn, a rak ti. Hi tawk hmunah mipi hmaiah timi te kan hmuhmi hi Paul khan Efesa khua khan tlawng in an sang i, cuih Efesa khua khan i sumdawnnak a si tikah mi an tam tuk i, cumi lai i an minung pumzat kha ting hnih le sawmnga hrawng an si an ti. Cumi hmaiah khan i inn khat hnu inn khat kha a feh i, Thuthang Ṭha a simnak thu pawl kha kan rak hmu thei. Cang 21nak ah, Jew pawl le Greek pawl hnenah Pathian lamah lungthleng dingin le kan Bawipa Jesuh Khrih zum dingin fiang zetin thu ka sim, a ti. Jew pawl le Greek pawl a hun ti tikah hin Paul in miphun thleidan a nei lo timi hi hitawk hmunah hin a rung fiang. Cule atu ah ngaihnik uh, Jerusalem i feh dingin thlarau i ṭemṭawn ka si. Cutawkah ka parah ziang thil a cang ding ti ka thei lo. Ka theihsun cu cutawk i thawngthlaknak le harsatnak in in hngak a si, tiah khawtin ah Thlarau Thianghlim in fiang zetin a theihtermi lawng hi a si. Asinain Pathian zangfahnak Thuthang Ṭha theihter dingah aipuannak thawn ka tlanzuamnak le Bawi Jesuh hnen ihsin ka ngahmi rawngbawl hna cu a cemnet tiang ka ṭhehsuak theinak dingah cuih thil pawl lak i pakhat hman in in hinter lo i ka nunnak khal siherh tlak ah ka ruat lo. Cule ngaihnik uh, cang 25 le 26 khan ka run ṭheh ding. Cule ngaihnik uh, Pathian uknak thu simin nan lakah ka rak vak. Atu ah ngaihnik uh, nan zaten ka hmel in hmu sal nawn lo ding ti ka thei. Curuangah mi hmuahhmuah thisen ihsin ka thiang a si, tiah tuihsun ah nan hnenah ka lo theihter, a rak ti. Paul in cang 26nak ah khin, kum hi zat nan hnenah Thuthang Ṭha simin ka um ruangah hin mi hmuahhmuah thisen ihsin ka thiang a si, a rak ti. Pathian hnenah thlacamnak kan nei ta ding. Bawipa, kan lungawi tuk, na zangfah na ṭhatnak in coter i, tuzan caan ah kei khal in na Thuthang Ṭha phuang leh sal ding ka si i, cumi ah thisen man in dil leh tengteng ding i, kan unau kan sungkhat pawl kha na hnen i kan hruai thlen lo pang a si ahcun, an thisen man kha in dil sal ding timi thei in, nitinte kan nunnak ah na duh dan tein Thuthang Ṭha kan thei tawp suaiin an hrangah thlacam i kan hruai theinak dingah le Paul a nunnak i na tumtahmi le a nunnak i na pekmi pawl hmuahhmuah cu a ṭuansuak ṭheh tikah, cutin anih in a par i na pekmi pawl hmuahhmuah cu a ṭuansuak ṭheh tikah mi hmuahhmuah thisen ihsin ka thiang a si, a rak tinak a si. Curuangah tuzan caan ah hitawk hmun i a rak khawmtu kan unau kan zaten, kan unau kanmah lawng na hnen kan thlen i kan unau kan sungkhat na hnen i kan hruai thlen lo pang a si ahcun, an thisen man in dil sal ding ti thei in, hmin sunlawinak ding hrangah le kan ti thei tawk i suai ṭuantu kan si theinak dingah Thlarau in nang in pakhat ciar kan nunnak ah in sim hram maw tiah na zangfah lo dil in in rundamtu Jesuh Khrih hmin in thla kan tum ti, kan Pathian. Amen. Amen. I Jesuh Khrih hitawk hmun ah, Jesuh Khrih thuṭhennak hmai i, Pathian thuṭhennak hmai i din hi sual thuṭhennak a si an ti Baibal thiam pawl in. Baibal i felfai zet i kan hmuhmi cu thuṭhennak hmai i, Jesuh Khrih thuṭhennak hmai i din ding hi felfai zet in voi hnih kan hmu i, cumi ah voi khat cu a neta bik Thuphuan bung 20 cang 11 ihsin cang 15 i kan hmuhmi kha a si. Tokham var thuṭhennak a si. Cumi ah hi leilung tlun a rak semtir ihsin Jesuh Khrih nunnak a nei lotu ti, Jesuh Khrih nunnak a nei lotu pawl hmuahhmuah kha, cuih tokham var thuṭhennak ah khin an ding leh ding i, mithi khua i hell ram i zum lotu a tlami pawl hmuahhmuah tla kha an hung tho leh ding i, cutin Jesuh Khrih thuṭhennak hmai ah, tokham var thuṭhennak hmai ah khin an hung ding leh sal ding ti hi Baibal thiam pawl i an simmi a si. Pahnihnak i thuṭhennak kan hmuh theimi cu Korin cakuat pahnihnak bung 5 cang 10 nak hi kan hmu thei i, a sia siseh, a ṭha siseh, kan tuahmi pawl hmuahhmuah kha Jesuh Khrih thuṭhennak hmaiah kan dinpi leh ding timi kha a si. Kan pianthar hnu a si a zum um i himi khal hi. Curuangah a sia siseh, a ṭha siseh, kan tuahmi ziangkim kha Jesuh Khrih thuṭhennak hmaiah kan dinpi leh ding a si. Cumi ah Thuthang Ṭha kan sim dingmi awm-ang tak kan sim ngah lo pang a si ahcun Jesuh Khrih in an thisen man kha in dil sal ding. Tuizan ah kan suahpi, kan unau, kan hrinmi, kan fahniang le pawl kha rundam an si theinak dingah tiin kannih in power kan nei lo ti, piangthar aw tiin ti theinak power kan nei lo. Asinain kan simmi ah khin Pathian a phuang aw suak vuk tiin voikhat te ah a phuang awk suak lo a si hmanah nuamnai tete in a phuang aw suak ding ti thei in kan sim ngah lo pang a si ahcun an thisen man kha in dil ding. Pakhatnak ahcun cang 17 ihsin cang 22 nak tiang, 24 nak tiang kha kan run zoh ding i, Efesa khua kan zoh a si le, Miletus khua ihsin Efesa khua mi a thlah i, cunah khan Paul kha Efesa khua khan ka va pal man nawn lo ding ti a theih tikah, Miletus khua ihsin Efesa khua i elder pastor pawl kha a hei kawhnak kha a si i, cumi tikah a ni khatnak ihsin nan hnenah Thuthang Ṭha ka sim i, Asia ram ka ra thlen ihsin, ni khatnak ihsin nan hnenah Thuthang Ṭha ka sim i, cumi ah tangdor zet in mitthli thawn nan lakah inn khat hnu inn khat ah feh in Thuthang Ṭha ka sim a si ti a rak simnak pawl kha kan hmu thei. Cumi an san lai ah kan sim vekin 250,000 hrawng an si i, minung an tam ngaingai. Asinain cutawk hmun ahcun inn khat hnu inn khat ah khan a va feh i, Jesuh Khrih rundamnak Thuthang Ṭha kha Paul in a va simnak kha kan hmuh theimi a si. Thuthang Ṭha ka sim, mipi hmaiah a sim. Sinan tuih san ahcun, ziang ka ti ding, kannih khal in seh ti, saya tampi khal in seh, kan tuah thei lomi a si. Cule Pathian khal in tu ahcun in fialmi tla khi a si cuang lo. I cumi ah a cawngtu pawl tla an rak um i, Jehovah Witness pawl khan an rak cawng i, asinain annih cawn kha cu Pathian duhmi khal a si cuang lo. Ziangruangah ti le annih cun Jesuh Khrih kha Pathian a si lo ti an rak zum ruangah khan a si. Cule cumi ah inn khat hnu inn khat ah Thuthang Ṭha ka sim a ti hnuah, i, ziang ka ti ding, Jerusalem ah khan ka va feh ding a ti. Jerusalem ah khan ka va feh ding a ti. Kan ruat maw ka thei lo. A caan ahcun Pathian hnaṭuantu pawl, Pathian hnaṭuantu pawl, Pathian i a hmanmi pawl hi, ziang ka ti ding, kumkhua in kanmah in pastor pawl khal sehla ti, kumkhua in an pension tiang kan co lo a si hmanah Pathian in ṭul a ti a si ahcun kum 2 kum 3 tla in pekmi tla um. Asinain cumi ah kumkhua in kan co lo a si hmanah Pathian in ṭul a ti a si ahcun in ṭhawn sak thei. Paul in cutawk hmun ah khan Efesa khua khan kum 3 sung a um i, inn khat hnu inn khat ah Thuthang Ṭha a sim i, mitthli thawn, tangdor zet in mitthli thawn Jesuh Khrih rundamnak Thuthang Ṭha a simnak thu pawl kha kan hmu thei. Jerusalem ah ka feh ding a ti. Paul in kum 3 rori sunzan mitthli thawn thu ka lo sim a ti. Ruat hnik uhla, Efesa khua i ka ummi pawl kha netabik Thuphuan tiang kan hei zoh a si khalle, mi kawhhran dang pawl kha an lan ṭheh. Thuphuan tiang khal kha cakuat ah khan a rak langmi kha kan hmu thei. Cumi ah Paul in Thuthang Ṭha i ruangah cun ziang a ti, thih ka huam a si a ti. Cang 24 nak lam kha kan siar a si ahcun kan hmuh theimi cu, asinain Pathian zaangfahnak Thuthang Ṭha theihter dingah aipuannak thawn ka tlan zuamnak le Bawi Jesuh Khrih hnen ihsin ka ngahmi rawngbawl hna cu a cemnet tiang ka ṭhehsuak, a cemnet tiang ka ṭhehsuak theinak dingah cuih thil pawl lak i thil pakhat te hman, thil pakhat hman in i hninter lo, ka nunnak tla hi seherh tlak ah ka ruat lo, a rak ti. Kan hmuh theimi cu cang 20 ihsin ti, a hnuai lam kan hmuhmi cu Jerusalem ah a va feh ding i, cumi ah a par ah thil ziang mi a cang ding ti kha a thei lo. Asinain, cu tawh a theih sun cu thawngtlaknak le Jisu Khrih ruang i tuarnak pawl le tuarnak pawl kha i ka va tong ding timi lawng kha a thei i, Jerusalem ah khan ka feh ding i, thih ka poi ti lo a si. Ka nunnak tla hi seherh tlak ah ka ruat lo a si, a rak ti. A cemnet tiang Pathian hna ka ṭuan ding, a rak ti. Tuizan caan ah lamzin kha a har, a tluang a si maw, a har a si maw, minung tam sawn in Pathian thu an tluksan i, minung malsawn an tlan a si khalle, cuih thu cu ka kai ringring ding, tlan zuamawknak a cem tiang ka tlan ding, ti hi Paul i a lungput a si. Hina hmun ah hin Paul in lungawi takin hna cu Pathian in ka nunnak i i pekmi hna cu a cem tiang in, ka tlan zuamawknak ahcun tlan in a cem tiang in ka ṭuan ding, ka nunnak tla hi seherh tlak ah ka ruat lo, tiah a rak ti. Cang 25 kan hun zoh ding i, ziang a ti? Cule ngai hnik uh, Pathian uknak thu simin nan lakah ka rak vak, atu ah ngai hnik uh, nan zaten ka hmel in hmu sal nawn lo ding, a rak ti. Paul in cuih Efesa khua khan kum 3 sung rori Pathian thutak, thuthang ṭha a sim hai tikah, cumi ah a zum tla an um ding, zum lotu tla an um ding. Asinain kei cu Pathian in hna i pekmi hi ka ṭheh suak zo, nan thisen man ihsin ka thiang a si, a rak ti. Pathian uknak ram thu kan sim tikah hin, Pathian thuthang ṭha kan sim ah hin, Pathian uknak ram kan ti le veten, Jisu Khrih rundamnak asilole zumtu pawl i kan cawlhnak ding kha Pathian uknak ram thu kha ka sim a si, tiah Paul in a rak ti. Kan Kawlram kan run zoh ta ding i, cuih Pathian thu a rung luhnak hi 1800, 1700 le ti hrawng vel kha a si i, cumi ah khin mi hmuahhmuah i an rak zummi cu Pathian thu ṭhaten, Pathian cu ṭhaten kan biak ding i, vanram kan kai ding timi kha an zum ṭhehmi a si. Mai ziang ka ti ding, thil ṭha tuahnak hmang i vanram kai tum ti, cu vek lam kha a rak si. Asinain cumi lai tak ah Sia Van Hnuai Sum a ra tlung i, cumi tikah ziang a rak ti? Rundamnak cu Pathian lam a si. Rundamnak cu Pathian hmuh dan a si, Pathian lam a rak si, a rak ti. Cumi le vete cun mi hmuahhmuah kha an rak buai ṭheh a si mai. Cutin Pathian thu a hun sim, a hun sim tikah ziang a si? Jisu Khrih in in rundam tikah hin, cross par ah Pathian i thuṭhennak a ton tikah hin, cumi kan zum le vete cun Jisu Khrih thisen khan in ngaithiam i, in kholhfai sak ṭheh i, kan sualnak pawl hmuahhmuah kha. Cumi in kholhfai sak ṭhehmi kha a hmuh tikah, Pathian in a hmuh tikah cutin in ngaidam ti. Pathian rundamnak hi kan sim tikah Pathian in ziangtin in hmu, kanmah in ziangtin kan hmu awk timi ah hin rundamnak hi a fiang lo. Pathian in ziangtin in hmu, a Fapa Jisu Khrih ah ziangtin in ngaidam timi kan hun hmuh fiang tikah cun rundamnak hi kanmah lam ah si loin Pathian lam sawn ah hin a rak si. Cumi tikah i cuih Efesa khua khan Pathian uknak thu ka sim a si ti, nan lakah ka rak vak. Pathian uknak thuthang ṭha cu nan lakah ka rak sim a si. Cumi ṭheh le veten ka hmel in hmu sal nawn lo ding, tiah a rak ti. Curuangah Paul in mi hmuahhmuah thisen ihsin ka thiang a si a tinak cu ziang ruangah kan ti a si le, anih cun Pathian in a par ah, Pathian i a pekmi hna kha ti, a par i a retmi hna kha a ṭheh suak zo tinak a si. Tuizan caan ah Pathian i kawhmi cu, kan ziang ka ti ding, pastor ti vek ah maw, rawngbawltu ti vek ah maw a kawhmi cu kan si lo men thei. Pathian in cuti vek i a kawhmi pawl cu ramri tla a khiah sak hai ding ti. Ramri kan timi cu rundamnak thuthang ṭha an sim ding zat i an sim lo pang a si le an thisen man kha Pathian in a hlam hai sal ding. Cu vekin kannih tla, cuti Pathian i kawhmi kan si khel lo a si hmanah, kan innsungsang, kan nu le pa si maw, kanmah lawng kan piangthar i, kan u le nau, kan nu le pa si maw, an piangthar lo pang a si ahcun Jisu Khrih hnen kan thlen ding i, an thisen man kha in dil sal ding. Mi hmuahhmuah thisen ihsin ka thiang a si, tiah Paul in a rak ti. Inn tin ah a feh i, thuthang ṭha a sim zo. A zumtu tla tampi an um ding, a zum duh lotu tla tampi an um ding. Asinan Pathian in a nunnak i a pekmi hna cu kei cun ka ṭheh suak a si, tiin a rak sim hainak kha kan hmu thei. Hla phuahtu pakhat in hla a phuahmi cu, cumi pa cu thla khat sung te lawng hi Kristian si man a si i, a thih zik zawng i piangtharmi a si i. Cumi tikah ka kut lawng in Jisu Khrih ka tong ngam ding maw, tiah a rak ti. Ka thih ding hi ka ṭih hrimhrim lo. Asinan mi pakhat te tal ti Jisu Khrih hnen i rundam, ziang ka ti ding, ka hruai thlen lo ding hi cu, mi pakhat te tal sawm lo i Jisu Khrih hnen ka thlen ding hi cu ka ruat ngam lo e, a rak ti. Tuzan caan ah hi tawk hmun i a ummi kan unau zaten ruat tlang ding i ka duhmi cu Jisu Khrih hnen kan thlen tikah mi pakhat te tal hruai thleng lo i kan um ding hi cu hi pa in, hi hla phuahtu pa in ka ruat ngam lo a ti vekin, kan unau, kan sungkhat, kan rualpi te tal hi cu hruai thleng ve hram uhsi. Jisu Khrih in a hnen kan thleng lai ding i, ziangah saw na hun hruai ve lo, na nu le na pa te, na unau pawl te, ziangah saw na hun hruai ve lo, tiin in ti le lai ding hi cu ruah ngam ding ci khal a si lo. Curuangah tuzan caan ah vanram kan thlen ding hi cu kan ṭih lo tla a si ding ti, Setan pa in ziangruangah na sual si, ziangah vanram ka thlen ding tla in ti men thei. Asinan kan ṭih hrimhrim lo ding. Jesuh Khrih in in rundam zo. Asinan cumi ah mi pakhat te tal kan hruai thlen lo pang a si ahcun Jesuh Khrih hmel hi kan tong ngam ding maw? Curuangah kan pianthar hnuah kan sualnak cu tampi kan nei ko. Asinan cumi men in kan nun hi in tibuai hlah seh. Cu hnakin mi pakhat te tal kan hruai thleng lo pang ding ti hi kan phan sawnmi si hram seh. Vanram kan thlen ding hi cu kan ṭih lo tla a si thei. Asinan mi pakhat te tal kan hruai thlen lo ding hi phang sawn uh si timi hi tawk hmun ah hin run sim ta ka duh ih, cang 26nak kan siar a si ahcun, "Curuangah mi hmuahhmuah thisen ihsin ka thiang a si tiah tuihsun ah nan hnenah ka lo sim," a ti. Himi hnuai lam kan zoh a si ahcun kawhhran pawl hnen ih ralrinnak a peknak thu pawl kha kan hmu thei. Cang 31nak lam ahcun, "Curuangah ralring uh, sun le zan mitthli thawn kum 3 sung cawl lo in mi hmuahhmuah ralrinnak ka lo pek kha cing ringring uh," ti vek ih, ziang ka ti ding, ralrinnak a pek hai thu pawl kha a si. Tuzan caan ah sim ka duhmi cu Paul in khawina ta a hun lak kan ti a si le, Hezekiah bung 3nak le bung 33nak sung ta ih, Pathian in Hezekiah hnenah khan ziang a ti ti le, ralvengtu khan a run tahṭhim ih, mi pakhat kha, ziang ka ti ding, ralrinnak, "Na thi tengteng ding tiin ka ti tikah ralrinnak na pek lo pang a si ahcun a thisen man kha na hnenah ka lo hlam ding," a ti. Bung 33nak kan zoh a si ahcun, cutin ralvengtu in ral a rat rero lai kha a hmu ko nain, cumi cu ralrinnak a pek lo a si le, a mipi pawl an thi a si ahcun cumi kha a thisen man kha, an thisen man kha ralvengtu kut ah ka hlam ding a si, a rak ti. Tuzan caan ah nang le kei piangthar hi tawk hmun ih a rak umtu hi ralvengtu kan si. Setan ih a duhtu ih kan unau, nu le pa si maw, a duhduh ih a rak mawnmi pawl kha Jesuh Khrih hnen ih kan hruai thlen lo pang a si ahcun, kanmah lawng kan piangthar ih, kan unau sungkhat an pianthar lo pang a si ahcun, Jesuh Khrih in an thisen man kha in dil sal tengteng ding. Dan Peksalnak lam, Thukam Hlun kan zoh a si ahcun, ziang kan hmu thei? Thukam Hlun kan zoh a si ahcun, Dan Peksalnak bung 6 le bung 11 kan zoh a si ahcun, nu le pa pawl hnenah khan an fale kha Pathian in a pek hai. Ziang a ti? An luh ah si maw, an suah ah si maw, an hmuh dingah hin nan sangka parah hin Pathian ih dan pawl kha ngan uh timi kha a rak pek. Vunzim an tannak in rundamnak a khihhmuh si khaw. Nu le pa pawl hnenah an fale kha Pathian in a pek hai vekin kan fale asilole kan innsungsang hi cu Pathian in in pekmi a si. Curuangah Thukam Thar ah kan zoh a si khal le, Apostol, Dungthluntu bung 16 cang 31nak lam in thawngtla kiltu pa hnenah khan Paul in ziang a rak ti? Rundam kan si theinak dingah ziang kan tuah ding tiin thawngtla kiltu pa in a ti tikah, nan innsungsang in ti, Jesuh Khrih cu, ziang ka ti ding, rundamnak thuthang ṭha kha co uh la, cutin, ziang ka ti ding, rundam nan si thei ding tiin a rak ti. Curuangah tuzan caan ah sim ka duhmi cu hi tawk hmun ih a rak khawmtu kan zaten kan u le nau, nu le pa hi cu Pathian in kan kut ah hin in pek ti thei in, nitinte kan nunnak ah hi thu hi ruat in kan unau sungkhat, kan fale thisen ihsin kan thiang maw? Billy Graham ih fapa kan zoh a si ahcun, Franklin Graham kha a pa hnen ihsin a tlanmi a si. Cumi tikah veikhat cu a hei phone ih cuih a fapa cun, "Hello," a ti tikah, "Aw, ka fapa si ual," a ti. A aw in a thei hngal ih, cu tikah ziang a ti ti le, cuih a fapa cun, "In sim ringringmi Jesuh Khrih kha ka rak tong zo sokhaw. In ngaithiam thei pem? Ka rak kir sal ding," a rak ti. Tuzan caan ah kan u le kan nau hrangah thla kan cam ih, an hrang ih Pathian thu kan simmi hmang khan, veikhat ah vuk tiin Pathian kha a phuang awk suak lo a si hmanah, kannih in power kan nei lo, asinan kan simmi kha Pathian a phuang awk suak leh ding. Curuangah tuzan caan ah tawk hmun ih a ummi kan zaten Pathian thu hi phuang uh si. Jesuh Khrih hnen ih kan hruai thlen lo pang a si ahcun an thisen man kha in dil leh ding. Veikhat cu pastor pa pakhat khan Thuthang Ṭha a simnak ah hi thu te hi a rak sim ih ka nunnak i ciah nasa. Zarhpi ni lawng ih a rak khawm dingmi nu pakhat kha a rak um. Cumi cu ka hngak ringring, a ti. Mi an tam ding fawn si, ka mit in ka rak thlir rero, ka rak thlir rero. Ka mit catzik cuahco in ka rak cuan rero. Asinan a ra thleng lo. Neta bik ah, hla neta bik an saknak ah khin a rat thlen ka hmuh hi cu ka mitthli a tla rori, a ti. Tuzan caan ah Jesuh Khrih in na fanu, na fapa, na u le nau, na nu le pa kha a mit catzik cuahco in a rak zoh sokhaw. Cumi van ah an hung luh a hmuh le vete cun ziang tlukin a lungawi ding. Tuzan caan ah hi tawk hmun ih a ra suaktu kan zaten, an thisen man ihsin kan u le nau, nu le pa, kan fale si maw, an thisen man ihsin kan thiang maw ti hi zoh kir sal in, Paul cun Pathian ih a nunnak ih a pekmi pawl hmuahhmuah kha a ṭheh suak, a hna kha a cemnet tiang a ṭheh suak vekin, kannih teh Pathian ih in pekmi hna hi kan ṭheh suak ve maw? An thisen man ihsin kan thiang maw timi hi tuzan caan ih a thu kan sim theimi sela. Kan simmi Pathian in a thar in thluasuahnak in pek sak hram seh. Amen. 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 Kan rak hlawk tlang cio ti zumnak ka nei i, Thuthang Ṭha in simtu Ngai Pal Lian parah. Amen. Lungawinak tampi kan nei. Pathian in a thar in thluasuahnak sak hram seh. Tampi kan nei. Tu caan ah cun ti zong in i, u dim te kha ra lo i ai-awh in saktu ding kha i, amah kha Bawipa hmin in kan rak sawm. Awle, ka lungawi. Hmaisa bik i can ṭha sunglawi in petu Pathian hmin thangṭhat um seh. Amen. Amen. Mi tu Thuthang Ṭha run sim in ti ka thinlung ah a rak um sa ti, thisen man timi thawn i thazang kan rak la ding i, keimah cu zapi hla ka rak kheng, asinan keimah solo in run ti hla dang ka rak kheng dai i keimah in ka run sak ding i ti, Pathian sunlawinak hrangah Thisen Man ti hla ka run sak ding. Minung hrangah voikhat thih hi ruat cia si. Chumi hnuah Pathian thuṭhennak a um ding. Na thi hnuah na thlarau khawiah a feh ding. A lo run tui hnenah maw hel ah na feh ding. A nung mi chu an mai hrang i nung nawn lo in, an ai i thi thosal tui hrang an nunnak ding. Bawipa Jisu, himfial mi ṭuan dingah na feh lo le na aiawh ah na thla a ṭul. Misual pawl chu an sualnak hmun i an thi chun ka thuchah mi hi na sim lo ruangah an thisen man na kut sungah chaw a si ding. Sim zang u si, Bawipa i thinheng ni thlen hlan ah. Ralvengtu in ram sung i nam a thleng mi khi a hmuh tikah tawtawrawt kha a tum lo chun mipi kha ralrinhnak a pek lo ruangah an thisen man chu a kut ah chaw a si ding. Khawthim sung i to mi pawl in tleunak an ṭul. Thuthang ṭha tleu chu an hnen i a thlen lo chun an tonak hmun ah hloral men ding an si. Hâwi zang u si, vancung uknak tawh neitu hi. Misual pawl chu an sualnak hmun i an thi chun ka thuchah mi hi na sim lo ruangah an thisen man na kut sungah chaw a si ding. Sim zang u si, Bawipa i thinheng ni thlen hlan ah. Kan zate hrangah Pathian thluasuah in pek sak hram seh. Amen. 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 Thangṭhatnak hla in saksaktu i amah parah tampi lungawinak kan nei. Bawipa in lo thluasuah seh. Amen. Amen. Upa mawh kan ṭul um le, chân kan rak awng hrim aw. Awle, tuzân tla Pathian thangṭhat leh theihna zân ṭha sunglawi petu min hmaisa thangṭhat in um seh. Pathian in chân ṭha in pe seh len thaizân chân chotu na sim theihna ka rak nei ding. Chairperson ah Sawmte, Bible zauh lo kha Anângul leh Nisui an si ding. Solo kha Nancy Mawi leh Pumte an si ding. Chun sermon kha keimah ka si ding. Chung sîn thawn khan kan chân kan rak thleng aw i ti. Kei kha chawlni zân ding ka si nan, kan chân kan rak thleng aw ti mi te kha ka rawn sim duh. Chulen Bethany Ministry, Siamah Julie te ministry khan, khami khan kan group kha i nauhak cha ngân ding khan in rak sawm i ti, sawmnâk in rak theih lût, a hlan ah tla kan rak than rêl zo. Khami ah khan zohman kan rak ngân lo i, chun ah hruaitu pawl khan kan vun rêl khawm i, ai, hi ti chun chang lo ding kan ti i, mi paruk kha kan vun hril suak asi chu, kan lungkim in tu chu ngân lo a theih lo, khami zân kan pêk mi pawl kha, chu mi pawl kha ka sim theihna ka rawn nei ding. Pakhatnâk ah Sungbin Sungte kha si ding, chun Temen, Michael Lian te, MC Lian, Joshua Lal leh Mate pawl an si ding. Khami paruk kha nauhak thuanthu kha rak ngân tengteng ding asi. Chun tu thla February thla sung i ngân ṭheh tengteng ṭul i ti, February ni 28 ah khan ap ding asi. Chulen Bible kan siar suak ding, Bible tuikum sungah kan siar suak ding timi kha kan rak siar ṭan to kei ti. Kanmah i thlarau lam nunchannâk khal ah a ṭha i, Bible kha kan siar kei kum chem. Chun kum thar kan ti kei chu, hmai kum 2027 January ni 1 ah khan a siar suak thei thei kha laksawng kan pe ding i ruangah teimak te in rak siar ṭan to kei u ti khal ka rawn sawm a bet, ka rawn sawm a thar sal duh. Chulen hmai zarh saya kan sawm mi kha Saya Van Biak Lian asi i ti. Khami te kha chairperson ṭuantu khan thlachamnâk ah khan rawn tel sela ti. Hmai zarh kan chân hman ding, kan saya, kan thungâi ding pawl, kan crusade pawl kha kan vawn cham ṭheu kei u ti kha ka rawn sawm a duh. Chulen sawmnâk pakhat, sawm leh ngennâk ka nei duh i ziang si ti le, chân kan cho le ti si, chân chemtu in chân in pe i, kan chân kha ṭha ten kan rak zauh kei kanmah ten. Chun kan cho mi kha kan hmang thei lo ding asi le khun, kan aiawh kha kanmah ten kan hawl ding. Kan hawl thei lo leh kan man lo asi le khun, hruaitu hnenah, ka hmang thei lo ding, in rak hawl sak u ti khan hruaitu kha kan than kei. Chulen mizân lam tla kha malte buainâk kha rak um i, a chân chotu khan mi chân a vau i, khami kha hruaitu hnenah si maw, midang hnenah a rak si, chairperson hnenah si maw, a rak sim lo ruangah amah le a rak khawm man si lo. Chun chairperson in le midang saya pa kha a rak sawm si kha ti ve khan ti. Kha ti khan a sermon tu ding kha sermon ngah lon kan rak hnawk chel chi deuh i khami ruangah khan i tu chu kanmah in chân kan hmang thei lo asi len chairperson hnenah si maw, asi lo le hruaitu pakhat hnenah kan sim kei ti khan kan rak sim aw thei leh mai ding timi kha ka rawn sawm a duh asi e. Chu hmuah chu sisela, tampi ka lungawi. Mate, kan lungawi. Tui chân ah chun zapi hla saknâk asi ding i, chu ni nga khan sawm nawn ṭul lo i, thuthang ṭha simtu i thlachamnâk in kan chân kan siam ta na. Thlachamnâk ka rak nei ding. Bawipa, kan lungawi tuk, na zângfah na ṭhatnâk in chotê ri tuzân chân khalah hin kannih na fâ le in min sunloih thangṭhat thei dingin kan nunnâk lam in hruai i, a thawk in a lâi chem tiang lam in hruai lawng si lo in, tuzân chân i thawngṭha kan theih vêk in kan insung sâng kan fâ le hi chu na hnênah kan hruai thlen têngtêng a ṭul i, kan hruai thlennâk dingah kannih in power kan nei lo. Asinain na thuthangṭha kan sim mi hin nangmah na phuang aw suak ti thei in, an si sual ṭheh khal asi le na thu lungduh lo in an feh, zin pêng an zawh khal asi le an ra kîr sal ding ti thei in, nitinte kan nunnâk ah chuih thu chu keng ringring in an thisen man in dil leh ding ti thei in, na hnên i kan hruai thlen lai hlan lo ti i theih tâwp suah i, na thuthangṭha sim i an hrang i thla cham sak i, nitinte kêkartu kan si theinâk dingah pakhat cher kan nunnâk ah thlarau in in sim in in zir leh sal aw tiah hnênah zângfah lo dil in, kan chân tâng lai mi pâwl hmuahhmuah min sunloinâk ding hrangah ziang tinkim na kut sungah lo hlân in lungawi thu lo sim pha in, in run damtu Jisu Krist min in thla kan cham si kan Pathian. Amen. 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 Kan lungawi tuk. Lungawi tuk.